Cindy Clelie ek momem, Alain Ah-Vee, nou pe fer enn rapor lor let ki nou finn avoy Premie Minis pou dimann li pran bann sanksion kont Minis Ledikasion, pou enn rezon bien sinp, lefet ki Minis Ledikasion pa pe respekte drwa bann zanfan pou aprann dan zot lang maternel. Dan Lalit, nou an faver ki tou zanfan aprann dan lang kreol, sa mem lang ki tou zanfan konpran, zot alez, ek sa mem ki toultan Lalit finn revandike dan sistem ledikasion. Alor, seki inn arive, se ki dan siyaz vizit Prezidan Macron, nou trouv, nou al dekouver ki manier finn ena enn espes konplo, savedir dan lesans ki Minis Ledikasion, deryer ledo lepep, linn fini al diskite ar enn ex-koloni, savedir Lafrans, lor nou politik ki langaz pou servi pou montre bann zanfan dan lekol, e finn rod inpoz langaz franse, setadir enn lot lang etranzer kouma medium dan lekol. Alor, dan nou let, nou explik ki manier, kan pe al ver sa lasiz ledikasion, anbasader Lafrans finn vinn devwale ki manier zot inn fini diskit avan lasiz, dan siyaz lasiz, lor politik langaz, alor ki Minis Ledikasion, dan so kanpagn lor lasiz, pa ti ena ditou kestion langaz. Sa pa ti ditou lor azanda. Dayer, Lalit ti deza avoy enn let dan komansman lane pou dimann ki met kestion medium, setadir ki langaz pou servi pou montre bann zanfan, kouma santral dan lasiz la. Kan lasiz vini, pena ditou dan so program kestion esansiel, savedir langaz kreol, langaz maternel pou montre kouma medium dan lekol. Pa zis sa, dan lasiz la, kan nou de reprezantan, Cindy Clelie ek momem, nou al partisip dan enn workshop kot nou soulev kestion montre zanfan dan lang maternel, kot boukou dimoun finn dakor ki li enn nesesite pou aprann dan lang maternel, e kan donn rapor, finn sansir tou kestion medium. Pa gagn drwa mansionn medium. Alor, nou gagn enn Minis Ledikasion ki deryer ledo lepep, linn fini an katimini al diskit lor politik langaz, lor ki langaz pou servi bann zanfan, ek lerla li sansir li dan medium, dan sa lasiz la, ek li, kouma dir, inpoz, rod inpoz enn politik ledikasion kot met enn nouvo lang etranzer kouma medium, setadir franse. Sa enn bann rezon prinsipal ki fer nou finn ekrir sa let la, pou dimann ki pran bann sanksion kont Minis Ledikasion. Lot rezon ki nou mansione, se lefet ki pe inpoz osi enn blueprint kot pe met aryer, kot pe reintrodwir plis konpetision pou bann zanfan, apre, enpe kouma sistem CPE ti ete. Sa osi, san okenn deba nasional lor enn size ki osi santral kouma ledikasion dan Moris. Nou pe fer apel dan Lalit a sa 90% dimoun dan Repiblik Moris ki nou langaz maternel li kreol morisien, pou ki nou dimann gouvernman Lalians Sanzman, ki ti promet ki pou ena aprofondisman demokrasi, vinn delavan ek sanksionn Minis Ledikasion, parski li ti promet ki lasiz pou enn lespas kot dimoun fer bann propozision ki respekte drwa bann zanfan, bezwin bann zanfan, ek li pe al inpoz enn langaz etranze, enn langaz kolonial lor bann zanfan. E sa, li pou fer bann, li pou kontigne sa ditor kognitif ki anpes zanfan aprann, reflesi, pou nou ena, pou zot ena enn lavi ki epanwi e osi pou fer fas a bann problem ki ena devan nou dan enn moman kot ena bann problem kouma kriz klimatik ek osi menas lager. Donk, li extrememan inportan kouma bann manm dan Lalit, bann militan Lalit, ansam ek bann lezot militan dan lezot lasosiasion ki travay pou drwa bann zanfan, nou pe dimann ki respekte drwa zanfan pou aprann dan nou langaz maternel, savedir kreol morisien.